Ene wastu maestro, kapa ku tema no. Beats by SV.com. Purchase your tracks today. Ore? Ya. Nyange. Lili. Cer. Taba Lili. Ngena ngoma cer bila. Muntakala ngo ame ndjili cer. Muna, onko, onko ntunya sama kademi ngabe. Onko ame ne nyina nae? Wasama e bantu. Na hesila pandu ni na sama etyinana. E ba, e ba dia e ba. Wasama e bantu, wasama etyinana. Pahe Maria mwana kuti hela, nasama tyinana win tulie tyinana makatu. Ame ni vala, ame ni nyina nayo mukana tyili meneka mono mukana tyili ta muna tyinana yo mi. Wasama e tulie bantu, wasama e. Lili, fala verdade, ke kuma kani? Hã? Mwanangu naye kebi ya mwisho. Kebi ni. Mama yo Lili. O Lili mwana ka mude baba. O mama ina wena mwana. Tuende, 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 tuende. Tuende. Ame hende mongo. Lubu. Ah, tuende. Tuende. Amanga hani ga ndjikele kutyikele sala. Ikitola. Yeah. Yes. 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 Yeah. Yeah. Okunyanga. Jeru, liepe igore. Kwala lange niyo. Aende. Ayo na watyo muno mono kai hani. Omono wado Mario, katuli William kate watyo mwa. Ovili ndjilanda ibuka pa ndjilanda, ubitula kala no kani, wamira tuma pandanga hako to hamo tyimo kani ome, nonke. Pahe ame mwalinga mwakwata muno. Mamwene no mananyi. Ame uhukanye na mokulia, pahe ame ndjilihonda. Nde, ager nde. Ngo ame ndjilipo andyipopia okuti mwalele hamo ko ndyipopia onyi na pia otyetya mongola yokuvandja tyapo. Wane ai. Au, onketyi pahe motyitolovo, onketyu tyongolovo. No, no funa ba. Ayo mana watye onketyi pahe mo yo apa. Ame tyi pahe tyirolo tyipatyo tyintyo no nyumbi nyoko. Pahe mahi, mahi apa he tyikala ngo tyo ngo no ngombe tyo ha do da da la. Pahe mwende nae. Indau. Himapopi na tyike, ame ndjende namakati mandjikalikala ku papa yange. Onwe omona wenye ngo nalongele mokwenda. Okwenda mo, hande, ai. Hande mo, ndjende namakati. Hakuyongolo no hitu, ono haru no hitu kwa yutyi.